রাসেল ভাইপার। হাঁপর নর বউত ডেইঞ্জার নাকি। য়েদিন এন্ডি হন নালগ ঢুকিয়েরে অবা, আঁরে আঁদা হরাইন্যে গরি ফিঁড়ি হোঁত দিয়ে দে। আতে এনে দে লতি কাজু ফুলো, লারিত নঅ ফারি। এনে রুহ বাইর যদি চাই, কেনে গইল্যে বেশিক্ষণ আইয়ো নিজেও নঅ ফারে। য়েদিনঅ আঁই আমল গইজ্যি, তারফরেঅ ফিঁড়া হাইবেল্লাই দি, আল্লার হুকুম আছে দে। এ কিছু নঅ হোঁঅরাইবার লাই ফজরর নমাজর ফরে, মগরিবর নমাজর ফরে আমল ইন ফিটিং গরি, আলহামদুলিল্লাহ, তারফরেঅ ফিঁড়া হাইবেল্লাই আল্লার ফরিক্কে। তইলে সাপ সম্পর্কে হউগ্গো আল্লার নবির হাদিস আঁই অনারার সামনে তেলাওয়াত গইজ্যুম। 1 নম্বর হাদিস অইলদে আবু দাউদ শরিফর হাদিস। قال النبي صلى الله عليه وسلم: اقتلوا الحيات كلهن فمن خاف ثأرهن فليس مني، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. আল্লার নবি ফরমার, হদে সমস্ত সাপ বিয়াগ্গুন যিয়ত ফঅ তোঁয়ারা কতল গরিবে, হত্যা গরি ফেলাইবে, ছারি নঅ দিবে। বউতকিয়ে সাপরে ছারি দে, হদে ইতেরে যদি আঁই মারি, ইতের জুরিবে আঁরত আইয়েরে জুলুম গরিবো, আঁর ফুয়া ছলরে হোঁঅরাইবো, আঁর ঘরত ঢুকিবো, ইন বিয়াক্কুন কুসংস্কার অবা। ইন বেক্কুন কি? কুসংস্কার। আল্লার নবি ফরমার, সমস্ত সাপ বিয়াগ্গুন হত্যা গরিবে, ধোরো হাঁফ ফাইলে, উরকো বেঁকা ফাইলে, যে হনঅ সাপরে তোঁয়ারা হত্যা গরিবে। فمن خاف ثأرهن فليس مني. আবু দাউদ শরিফর রেওয়ায়ত, হদে যে ব্যক্তি সাপরে ভয় গরি ছারি দিয়্যে, সাপর প্রতিশোধর ভয়ে সাপরে ছারি দিয়্যে, আল্লার নবি ফরমার ইবা আঁর উম্মত নঅ, ইবা আঁর দলভুক্ত নঅ, ইবা আঁর উম্মত নঅ। তইলে বুঝা যার যে হনঅ সাপ ফাইলে মারি ফেলাইবে, যদি ছারি দিয়ো দই, আল্লার আরোগ্গো হনঅ বন্দারে সাপিবে কামড় দিবো। তইলে তুঁই সাপিবেরে ছারিয়েরে বন্দা ওইবেরে জুলুম গরিলে। বুঝত আইস্যে না? সাপ মারি ফেলাইবেন, বিচ্ছু মারি ফেলাইবেন, হষ্টদায়ক জিনিস মারি ফেলাইবেন। তবে জুলুম গরি মারিতে তেত্তেনে ইয়ানো হই দেই, ইয়ান এডে নঅ থাইলো, আর এক হাদিসত আছে। আগুনত চিবি ধরি মারিত নঅ ফারিবে, ফানির মইধ্যে চিবি ধরি মারিত নঅ ফারিবে। আগুন ইবে অইলদে আল্লার অবেত, ফানি আল্লার অবেত। আগুন দিয়েরে আজাব দিবো দে আল্লাহ, ফানি দিয়েরে বানর ফানি দি বন্দা অঅলরে আজাব দিবো দে আল্লাহ। এই দুনু অবেত আল্লার তুঁই আতত নঅ লইবে, অইন্য হনঅ তরিকায় হষ্টদায়ক জিনিসরে তুঁই হত্যা গরিত ফারিবে। 1 নম্বর রেওয়ায়ত। 2 নম্বর রেওয়ায়ত, হযরত সালেম, ইবে উগ্গোয়া আল্লার নবির সাহাবি। সালেম ইবে বাবত্তে রেওয়ায়ত গরের। عن سالم عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقتلوا الحيات وذا الطفيتين والأبتر فإنهما يلتمسان البصر ويسقطان الحبل. رواه البخاري. বুখারি শরিফর রেওয়ায়ত, আল্লার নবি ফরমার, হদে اقتلوا الحيات, সমস্ত সাপ বিয়াগ্গুন তোঁয়ারা হত্যা গরো। وذا الطفيتين, বিশেষ গরি ডোরাকাটা সাপ, এইল্লা চক্রবক্র সাপ এগুনরে তোঁয়ারা হত্যা গরো। والأبتر, লেজ হাডা সাপরে হত্যা গরো। فإنهما يلتمسان البصر ويسقطان الحبل, হদে এই দুই ধরনর সাপ, ডোরাকাটা সাপ, লেজ হাটা সাপ, এই দুই ধরনর সাপ মানুষর দৃষ্টিশক্তি ধ্বংস গরি দে। ويسقطان الحبل, হনঅ হনঅ সমত মহিলা অঅলর গর্ভফাত গরি ফেলায় এই দুনো সাপ। এ হতাল্লাই বিশেষ গরি এই দুই সাপরে ছারি নঅ দিবে, দেহন মত্তন হত্যা গরি ফেলাইবে। ইবে 2 নম্বর রেওয়ায়ত। 3 নম্বর রেওয়ায়ত, আল্লার নবি আরোগ্গোয়া হাদিসর মইধ্যে বয়ান ফরমাদ্দে, আবু দাউদ শরিফর রেওয়ায়ত। قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما سالمناهن منذ حاربناهن، ومن ترك شيئا منهن خيفة فليس منا. আবু দাউদ শরিফর রেওয়ায়ত, আল্লার নবি ফরমার, যেদিন অইতে সাপর বিরুদ্ধে যুদ্ধ ঘোষণা অইয়্যে, এদিন অইতে সাপর লই আঁরার লই হনঅ আফোস নঅ অয়। খবরদার, ومن ترك شيئا منهن خيفة فليس منا. খবরদার, সাপর লই হনঅ আফোস নঅ অয়, সাপত্তুন আঁরা নিরাপদ নঅ। যে ব্যক্তি ভয়ে সাপরে ছারি দিবে, ইবে আঁর উম্মত নঅ, ইবে আঁর দলভুক্ত নঅ। এ হতাল্লাই সাপরে দেহন মত্তন মারি ফেলাইবে, আর হনঅ বন্দারে যাতে ইতে জুলুম গরিত নঅ ফারিবে। ইবা অইলদে 3 লম্বর রেওয়ায়ত। 4 লম্বর রেওয়ায়ত। عن العباس بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: إنا نريد أن نكنس زمزم وإن فيها من هذه الجنان، يعني الحيات الصغار، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بقتلهن. আবু দাউদ শরিফর রেওয়ায়ত। হযরত আব্বাস রদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু, আল্লার নবির চাচা আব্বাস ইবনে আব্দুল মুত্তালিবত্তুন রেওয়ায়ত, ইতিনি ফরমাদ্দে, সাহাবায়ে কেরাম অঅলে আল্লার নবিরে ফরমাদ্দে, "ওগো আল্লার নবি, আঁরা মাঝে মইধ্যে জমজমর কূপিবে সাফ গরিবাল্লাই যাই, জমজমর কূপর ফারর মইধ্যে লতাফাতা থাকে, গাছ-গাছালি থাকে, এডে ভুতরে আঁরা ছুডো ছুডো হলুয়া সাপ দেকি, আঁরা সাপ এগুন কিজ্জুম, মারি ফেলাই? ইম্মা সাপর বাইচ্চে ছুডো ছুডো।" আল্লার নবি জবাব দিয়ে, فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بقتلهن. আল্লার নবি নির্দেশ দিয়ে, সমস্ত সাপ বেগ্গুন তোঁয়ারা হত্যা গরি ফেলাইবে, চাই বড় অক, চাই ছুডো অক, চাই বাইচ্চা সাপ অক, তোঁয়ারা হত্যা গরি ফেলাইবে। এই চারগো রেওয়ায়ত গেইয়্যে, এরফরে 5 নম্বরত তিরমিজি শরিফর রেওয়ায়ত, হদে সাপর হঁঅরত্তুন বাঁচিবাল্লাই, বিচ্ছুর হঁঅরত্তুন বাঁচিবাল্লাই কি দুয়া ফইজ্যুম? ফজরর নমাজর ফরে তিনবার ফরি দিবেন, মাগরিবর নমাজর ফরে তিনবার ফরি দিবেন। أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. মুখে মুখে ফরন, أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ফজরর নমাজর সকালে তিনবার, হদে আঁই তো নমাজ নঅ ফরি, নমাজ নঅ ফইল্যে সমস্যা নাই, যেত্তে উডিবে এত্তে তিনবার ফরি দিবে, মাগরিবর নমাজর ফরে তিনবার ফরি দিবে, সারা দিন তুঁই সাপর অইন্য অইন্য কষ্টদায়ক জন্তুর কষ্টত্তুন তোঁয়ারে আল্লায়ে বাঁচাইবো। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. দেরি অই গিয়ে, ক্ষমা চাই।